أڑۍ ٲسۍ یِم وَنان خۄدکٔشی کٔر تٔمۍ، أڑۍ ٲسۍ یِم وَنان کیٛاہ تام۔ سُہ اوس ییٖژاہ سٹرانٛگ کہِ سۄ کَرِ ہا نہٕ خۄدکٔشی کِہیٖنۍ نہٕ۔ مگر ییٚمہِ وِزِ مےٚ ڈے وَن پٮ۪ٹھ وُچھ، بہٕ اوسُس پانہٕ تہِ وَنان، ہے، یا کٔرٕکھ قتل، یہِ نہ مارِ نہٕ پان۔ ناظرین کرام، آپ لوگوں نے آج سے 5 دن پہلے ایک نیوز سنی تھی، جس میں ایک ڈیڈ باڈی ملی تھی بمنہ سری نگر میں، جس کا نام تنویرہ تھا، وائف آف شوکت احمد کلو، جو نندریش کالونی سری نگر کی رہنے والی تھی۔ اس وقت اس کے ہسبینڈ کو پولیس نے اپنی حراست میں لیا، کیونکہ شک کی سوئی اسی پر اٹکی تھی۔ پر آج جا کر اس کیس کی پوری انویسٹیگیشن ہونے کے بعد پوری سچائی سامنے آئی۔ بتایا جا رہا ہے کہ اس کیس میں چار لوگ ملوث تھے۔ سب سے پہلا نام جو اس کیس میں جڑ رہا ہے، وہ اس کی سسٹر ان لا ہے، دوسرا فادر ان لا، تیسری مدر ان لا۔ حیران کر دینے والی بات یہ ہے کہ اس کیس میں ایک مائنر گرل کو بھی شامل کیا گیا۔ آپ لوگوں نے اس سے پہلے دیکھا ہی ہوگا کہ جو اس کی سسٹر ان لا تھی، وہ دعویٰ کر رہی تھی اس وقت میڈیا کے سامنے، اگر اس کیس میں میرے بھائی کی ذرا سی غلطی ہوئی، میں اس کو خود سزا دوں گی۔ پر آج جا کر پولیس نے اسی کو اپنی حراست میں لیا ہے، کیونکہ ناظرین، اس کیس کو پوری طرح سے پلٹنے کی کوشش کی گئی تھی، پر ایسا کچھ نہیں چل پایا ہمارے جموں کشمیر پولیس کے سامنے، کیونکہ جموں کشمیر پولیس نے اس کیس کی ہر پہلو کو جوڑ کر اس کیس کی تہ تک پہنچ گئی۔ ناظرین، پولیس کا یہ کہنا ہے کہ اس لڑکی کا قتل جو ہے، وہ 16 تاریخ کو ہوا ہے، جب وہ اپنے گھر سے نکلی تھی۔ اس کا مرڈر کیا گیا تھا حیدر پورہ میں اور باڈی کو پھینک دی گئی بمنہ میں۔ ناظرین کرام، ان لوگوں نے اس کیس کو پلٹنے کی کوشش کی تھی۔ جموں کشمیر پولیس کے سامنے کوئی بھی قاتل آج تک کامیاب نہیں ہو پایا۔ چلیں ناظرین، سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو ایک چھوٹی سی ویڈیو کلپ دکھاؤں گا، اس کے ہسبینڈ کا کیا کچھ کہنا ہے اس کے حوالے سے، اس کے بعد ہم بات کریں۔ یۄس مےٚ وَنان، ابو یہ لانا ہے، ابو وہ لانا ہے۔ موج ٲسٕس آسان سۭتۍ، یہِ چھِ 5 پٕلَس کہِ، 5، 6 ؤری چھِ یہِ۔ مطلب، سۄ ٲس نہٕ أمِس 10 مِنٹَن تہِ پانَس وَرٲے ترٛاوان یَلہٕ کِہیٖنۍ۔ پَنٕنۍ موج چھِ آسان، کِہیٖنۍ ٲسٕس نہٕ۔ پُلیٖسُک رول چھُ یوٗتاہ قٲبلِ تعریٖف کہِ مےٚ چھُ باسان، اگر نہٕ پُلیٖس آسہِ ہا، بہٕ، میٛانہِ خانٛدارنہِ برونٛٹھ کَرٕہَن لُکھ گۄڈٕ مے دَفَن۔ ہاں، گۄڈٕ گژھِ ہا میونُے کَفَن دَفَن، اَدٕ گژھِ ہا سُہ۔ پُلیٖسُک چھُس بہٕ، مطلب، یوٗتاہ شُکُر گُزار کہِ تِمو کوٚر within no time blind murder case یُس یہِ اوس سارٹ آوُٹ۔ اَتھ منٛز کۭژاہ محنت کٔر تِمو، ڈی ایس پی صٲب اوس، ایس ایچ او صٲب اوس، پُلیٖسُک سورُے عملہٕ اوس، اِوٕن لۄکُٹ سے لۄکُٹ، بوٚڑ سے بوٚڑ نفر یُس اوس، مےٚ چھُنہٕ باسان تِم ٲسۍ راتَس تہِ شۄنٛگان، کیٛازِ بہٕ تہِ اوسُس لاکَپَس منٛز آسان۔ مےٚ تہِ گٔے یِم 6 دۄہ، 7 دۄہ نیٚنٛدٕر ویٚنٛدٕر نہٕ کَرنَس کینٛہہ نہٕ، مگر بہٕ اوسُس یہِ تہِ وُچھان کہِ یِم پُلیٖسٕکۍ یِم تمام اہلکار چھِ، آفیسران چھِ، یِم تہِ اوسُکھ نہٕ بہٕ وُچھان، یِم تہِ اوسُکھ بہٕ وُچھان راتَس دَو دَو کَران اَمہِ لاکَپ منٛز۔ یِم تہِ ٲسۍ نہٕ بِہِتھ آسان ٹوٹل کِہیٖنۍ نہٕ۔ لہٰذا مےٚ اگرَے زندگی چھِ نٔو، مےٚ چھُ باسان میٛانہِ خٲطرٕ چھِ میٛٲنۍ زندگی نٔو، مگر یہِ دِژ اللہ تعالیٰ ہَن گۄڈٕ، تہٕ اَتھ پٔتۍ کِنۍ چھُ جموں کشمیٖر پُلیٖس۔ ناظرین، آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا ہے، آپ کی کیا رائے ہے اس ویڈیو کے بارے میں؟ کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور جواب دیجیے گا۔ مہربانی کر کے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا۔ چلو ناظرین، میرا یہ آج کا ویڈیو اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا اور اپنے بھائی کو دعا میں یاد رکھنا۔ باقی السلام علیکم۔